Ibe tingchua, i lungtapenme ne namai hechitkeu zie 18 ntak mai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kone salia gai ra de lei. Zinai hechitkeu zie 17 kam mai ge India dei gu baudi pei Prime Minister Narendra Modi gu birthday, tingkum 72 changbe pa na kakhi mai ge Prime Minister Narendra Modi ne railangbe miaung ne kiria heradi dibe zai kanzet pezet, kahame ki kone cheetah kecheube heradi pezet kat, India dei gene tingkum chang kat hai sekui ringeu kena kum ge gadibe Namibia, Southern Africa dei gene teiwang rai ze railangbe cheetah bich, Kuno Palpur National Park, Madhya Pradesh ge kai gaibe ta tew gai de lei. Prime Minister Narendra Modi ne miaung kiria heradi dibe nai kanzet pezet, cheetah, railang bich, Kuno Palpur National Park, Madhya Pradesh ge mphet kaibe hi ge Madhya Pradesh gu Chief Minister Shivraj Singh Chouhan nai wildlife expert nam khoringlam ge chi kamime ramme ne Prime Minister Modi du ngukanzang gai de lei. Cheetah miaung kiria heradi dibe ze kanzetbe pe zi scientific zi ze Acinonyx jubatus, cheetah pui lungbe ram ze Native Africa nai Central Iran gene aipau miaung kiria heradi ze lungwang lei ze mâchi kakemeume ne sa lei. Anui haimena ne chi ze bam lei cheetah miaung kiria heradi dibe nai kanzet pezet ne kedeirei dei di hekau na ruge pa kelulangbe hekau na chang ze kunta kat lungge aipau miaung kiria heradi dibe nai kanzet pezet ne 80 kilometres gene chu ze 128 kilometres riak paktat ngam gu lei ze sa lei. India dei nggum ze sipaime ram du rehei ze timchak kaibe baudi pei Union Defence Minister Rajnath Singh ne namai hechitkeu zie 18 ntak mai gene Egypt kedei tingnai mipui kechum hangge mbeitat ze India nai Egypt kedei heba guak ze tatew nsam ra zai kedei kat ne kedei kat ze tingsap ze hereimro nai defence cooperation tewperen chi gai ra hedeudam sam gai gu lei ze sa lei. Union Defence Minister Rajnath Singh ne Egypt kedei tebeitewtatbe ge Egyptian dei gu sipai ruage dilangpeu Minister of Defence General Mohamed Zaki du hedau ze dagum ze India nai Egypt kedei kakge desiyi ze lunghegei benai ze bam ra zai kedei kat ne kedei kat ze puina kat tew ze nguntip ze bambe India kedei nai Egypt kedei kakge defence cooperation tewperen chi gai ra Memorandum of Understanding ngai mak rabe hekatsam sign tew ze tingtie gu pie kedawang gaibe review bilateral cooperation bam gu lei ze sa lei. Chige Union Defence Minister Rajnath Singh ne Egypt kedei gu rezie teipeu President Abdel Fattah el-Sisi du hedau ze hedeudam sam gai gu lei ze sa lei. Nepal kedei namikeu mbia Western Nepal ge tingruikeu misang ze tingruikeube ziegene hemeimekeu ze landslide gene mina 17 chai di lei ze kusaratki ge matatewme official ne zinai hechitkeu zie 17 kam mai ge sa lei. Official ne sa ze aipau hemeimekeu bam ze Achham District kedei teibe ge teitatew i ra pelanglang tew gaibe Sudurpashchim Province ge pebâm kecham kechambe ge tettibe tingnai mipui kena kechum ge tingruikeube som mak ze tingruikeube ziegene duinai hang ze heziemna misongramme du heduinaibe ne penui ki deitau ze la de lei ze sa lei. Acting Chief District Officer Dipesh Rizal ne marasam pau game taige sa ze Achham District ge hemeimikeube gene mina 17 chai de lei zai mina 11 hemeimikeube gene kahezame du pe peila kanruibe geri gene Surkhet Districtme teleu ra pung gai de lei zai chuna riâ changbe mina hangchum du hemeimikeu gene penui pumpeu lak ze la ri lei ze sa lei. Zai aipau kahereube pe pebâm ge Nepal Police personnel ramme ne nripat ngam lu ra zai hemeimikeu gene peu lak ze bamme du peupat ngam lu ra search and rescue operation tatkeu ze la de lei ze Acting Chief District Officer Dipesh Rizal ne sa lei. India dei gu rezie chilang hulangbe tabam ge dungpui President of India Shrimati Droupadi Murmu ne heguangpui Queen Elizabeth II gu funeral service kechai kambaibe tadu ge kezau gai ra hang ziegene zinai hechitkeu zie 17 kam mai ge Londonme tebeitewtat kai de lei. Marasam pau game ne sa ze India kedei gu rezie teipui President Shrimati Droupadi Murmu ne heguangpui Queen Elizabeth II du hengeutewbe nai keru gaibe tatew pei gai ra zai heguang kidung du tesui haka bedam Indian sokri te kelei tew ze pei gai gu lei ze sa lei. Chige US kedei gu rezie teipeu President Joe Biden nai First Lady penau Jill Biden ne heguangpui Queen Elizabeth II gu kechai kambaibe tadu ge kezau gai gu lei ze sa lei. New York Post ne merasampau gai ze heguangpui Queen Elizabeth gu kechai kambaibe tadu funeral service hechitkeu zie 19 hemamai ge kezau gai ramme mina laksena chang ringeume kezau gai gu lei zai heguangpui Queen Elizabeth II gu funeral service gu security sipaime ramme ne heka gai ze bam lu ra hang ziegene US dollar, US kedei gu kechai rangkâng 7 million, anui India kedei gu kechai rangkâng tew ze crore ringeu sekui kakeu gai ze la lei ze sa lei. New York Post ne sa ze Queen Elizabeth II du kechai kambaibe tadu hang ziegene United Kingdom gu tingtie gu raha pie keda wang gaibe most expensive funeral service pemi hunglangbe kechai kambaibe tariam tew gu de lei ze sa lei. Anui haimena ne chigai rai yi lei hechitkeu zie 19 hemamai ge Queen Elizabeth II, heguangpui Elizabeth II Westminster Abbey ge kechai kambaibe tadu tatkeu gu de lei. Aigene namai gu marasam news kaluai gai de lei, pie gai zangking gai ni melei ndu tua de lei.